John. I'll just bring Band are doing that. We're not playing for the colours. Drummers, you got that? We're not playing for the colours. No, band are doing that. Okay. No drummers coming. Just confirming we're doing the colours. We're doing the colours here, yeah. Parade! By the centre! Quick march! Number 2 Guard! Eyes! Go! Number 3 Guard! Eyes right! Porque vi que no había entradas online, pero no decía. Number 4 Guard! Eyes right! March, Association! Eyes right! Number 2 Guard! Eyes right! Number 2 Guard! Eyes front! Number 1 Guard! Change! And Left, right, left, right. Excellent.